Isa. Ini apa? Mana apa itu? Wari. Tatane siti ya mreme. Sas poste. Ora muy bolo ba ulu. Damo hã, dasisawẽrẽ dopot, te amo 're sipé nomri ramo. Ãne, ãne, dasiptamo ya. Dasiptamo ya. Ãne wa, te za, siwa abirna. Ari iwi, ari iwi, siwa abirna. Ai mana wa, ai mana wa, ke maraha. Wasiwa pele. Ai, lui de, sama ya. Sarata nere. Waktu ire, sarata nere. Trewa muazo sarata. Kira bazu. Mas tá numa parte. Eu não tô se assimilando. Taha, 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 taha. Aí vai, vai. Wa, bok. Tadra. Ta. Moarame. Samno ibato. Vai morar pra Tabizra, vou ter pra. Aposenta wa sudah puni niptawa. Ê, sarado, ê, tamari onde? Tamari onde? Charma, ama, vai, mas tá na babade. Abi asumpa ya, tá se mi wa. Muito bem. Ê, mas Eduardo. Passado imunizando todo o rebanho, ele gastou 1.100 reais. Agora, o custo da vacinação nessa primeira campanha vai ser de 400 reais, uma economia de mais de Cabeça d'arma. Awa wes ko pe wa samu ni, ano, awa iti mo wa i, wa sunu no mo ro pe ni, atau wa mo mi ni wa ni. Karina to, wa no wa ina no mi va se sta i. Ka intro ka be hota, i bo na wa ri to so. Mo wa samu.